Halo basudara samua, tabea. Di video kali ini, beta akan kasi tunju bagimana caranya katong bisa biking begini. Ini vi editor yang terbagi menjadi dua bagian. Bagian yang atas untuk katorang punya program bahasa C. Bagian yang bawah itu untuk katong compile pake C dan jalankan pake R. Sekarang, beta akan kasi tunjuk step by step bagimana caranya katong bisa biking begini. Beta buka satu terminal yang baru. Misalkan katong biking file, namanya file halo.c. Sekarang katong akan buka terminal di window yang kedua. Tekan saja titik dua, lalu ketik ter, terminal. Di sini basudara punya terminal ada di posisi atas. Kalau mau kasi turung akang di posisi bawah, tekan Ctrl W R. Sekarang terminal sudah ada di posisi bawah. Di sini, basudara bisa lihat kalau prompt dari terminal itu masih belum seperti yang katong mau. Di sini masih tertampil prompt-nya itu distro Knoppix Plus. Sekarang katong mau ganti. PS1 itu adalah variabel built-in, jadi sudah ada. Kalau misalkan katong ganti akang menjadi J dan K, misalkan J itu untuk jalankan dan K itu untuk compile, maka katong punya prompt akan berubah. Di sini, katong belum definisikan apa yang terjadi kalau katong tekan J dan apa yang terjadi kalau katong tekan K. Jadi, saat ini masih muncul error. Sebelum ke sana, katong kembali lagi diskusikan bagaimana caranya katong bisa compile file dalam bahasa C. Di sini katong punya file namanya halo.c. Kalau katong mau compile, katong pake perintah gcc diikuti dengan nama file. Setelah proses ini, kalau tidak ada error seperti yang saat ini basudara lihat, katong akan punya satu file baru namanya a.out. Lalu dengan a.out ini, katong bisa jalankan dan lihat bagaimana katorang punya program akan berjalan. Di sini juga error karena memang di proses pertama tadi dengan gcc.halo di atas tadi, itu katong masih ada error. Jadi tentu a.out belum ada. Katong kembali ke atas. Di sini katong punya file halo.c ada, ya, tapi katong belum simpan akang. Jadi akang belum ada di dalam katong punya direktori. Katong simpan dulu, pakai titik dua W. Sekarang sudah ada. Beta pindah lagi ke window bawah, bisa tekan Ctrl W W. Beta coba lagi, gcc halo.c. Sekarang sudah berhasil. Kalau misalkan beta jalankan beta punya program a.out, sudah tertampil katorang punya program tulisan halo. Sekarang bagaimana caranya katong bisa bikin perintah J dan K? Paling gampang katong bisa pakai perintah alias. Alias misalkan K, K untuk compile. Basudara sudah tahu kalau untuk compile katong bisa pakai perintah gcc diikuti dengan nama file. Seperti itu saja. Lalu untuk jalankan, basudara juga tadi sudah lihat, katong bisa pakai panggil langsung nama file output dari proses kompilasi. Kalau sudah jadi, sekarang kalau misalkan beta tekan J untuk jalankan, sudah muncul. Kalau tekan K, dia akan compile. Ya, beta jalankan lagi. Ini belum terlihat dia punya perubahan ya. Beta akan naik ke atas, beta bikin perubahan sedikit. Beta kembali lagi ke bawah. Beta kalau jalankan masih yang lama ya. Sekarang beta compile lagi dulu. Kalau beta jalankan lagi, halo dunia. Yang tadi masih belum keren menurut beta. Karena apa? Setiap kali beta jalankan begini, beta punya tampilan sebelumnya masih ada. Sekarang beta mau supaya setiap kali beta jalankan, beta kasih bersih dolo beta punya layar supaya akang lihat rapi. Jadi, stepnya bagaimana? Beta harus kasih perintah clear. Setelah itu baru beta jalankan. Begini ya, dia punya idenya. Jadi beta kasih clear dulu, baru beta panggil a.out supaya dia selalu bersih. Nah, sekarang beta bisa rubah beta punya alias yang tadi untuk jalankan. Beta rubah akang begitu. Perintah clear dolo, titik koma, lalu beta panggil beta punya file output. Begitu. Sekarang kalau misalkan beta mau jalankan, beta seng perlu lagi tekan clear, tapi beta bisa langsung tekan saja J, dia akan otomatis clear dan jalankan. Begitu dolo video kali ini. Sampai baku dapa lagi di video-video berikutnya. Amato.